Мшбзила. Абар хӏабадучваква Къафкъасла йгӏатыцӏта йангӏайуаз мухӏаджьырта. Араъа йрыцгӏаргыз цӏлата, жвлата йрыцгӏаргкваз ларцӏата йдырхӏаз хӏвасаква рыуа закӏ ариупӏ. Ари йауитӏ псайспадза, йфа йаууаштӏ. Хӏваса гвагван хӏва йапхьитӏ ари. Гвагван-гвагвандза абарса. Гӏвыскӏ тшпӏта агӏапын ахьта йарцитӏта дукӏ йгӏаршӏалуа амантква гьрымам. Абараъа мачӏ-мачӏта. Ари азакӏыупӏ, хӏваса гвагван хӏва йапхьитӏ. Датшагьи ауи йацта хӏваса гӏважь хӏвагьи йапхьитӏ, дзын хӏвасагьи йапхьитӏ, адзын йауитӏ ари. Аригьи хӏваса гӏважь хӏва, абарса гӏважьдзахитӏ, ужвыгьи йгьамуыстӏ ахӏа йнаурыгӏангьи йнахъысхпӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Арт йнаурыгӏан ргвыква йгӏатыштитӏ, ргвыква уаквхӏарквын. Ари ахъагӏара хӏваса гӏважь тӏакӏв йазчвкъазшва, хъагӏата, чвкъахъагӏата. Ари ахӏваса гвагвангьи йуфауагӏан тыбылгӏва зшва, тыбылгӏва ахъагӏара амата, тыбылгӏва абарса йгӏашӏапӏлакваз тӏакӏв гӏазскӏын. Арса йнагӏвыхврагӏан агвы абарса йамапӏта, швабыжта афара пшдзапӏ. Дукӏ йгьдухум, щта абарса сымачв кӏара, сымачв аъара йнадзауата гвагван-гвагванта абарса, ауи гвагван хӏва йзапхьуа, закӏ ариупӏ. Датшагьи хӏваса квайчӏва хӏвагьи хӏымапӏ, ауигьи гьамуыстӏ, ауи йнаурыгӏан ауигьи хъысхпӏ, Аллахӏ йхӏвузтын. Арса дзын хӏваса, йагьи хӏваса гӏважь. Йгӏважьдза йгьаъам. Аригьи шӏорышӏордза арса йнаурыгӏан гӏважь тӏакъытӏыхта швабыжта йгӏважьхитӏ, мачӏкӏ чвкъазшва. Абари ауат хӏабадуква мухӏаджьырта йангӏайуаз йрыцгӏаргыз ажвлаква закӏ ариупӏ. Закӏгьи хӏваса гвагван, закӏгьи хӏваса квайчӏва хӏва. Абарт хӏваса квайчӏва ажвла ауыла йгӏаргыз, абарса йшартӏапӏ. Ари ахӏваса арт атурк кытква гьаъам, абаза кытквагӏваца рпны йаъапӏ. Йнаурыгӏанква арса йкъапщхунква йквайчӏвандыргьхитӏ. Сынчӏва ахьта йасын дукӏ йгьыршӏам, мачӏта йрымапӏ. Абарса швабыжта йхъагӏахитӏ ари. Ари йуыргӏвата, агъны ахъаз йуыргӏванысщти йдырпцӏитӏта, йчвырцӏитӏ, йацӏырхитӏта. Ауи ахъаз швабыж йазыхъагӏахитӏ, йазычпапӏ ари, йазбзипӏ. Абарса ари ужвы йгьамуыстӏ. Йгьагӏвыцӏуам, арса унаквхӏарыгӏан йгӏвыцӏитӏта агвы гӏатыштитӏ. Атурк кытква гьыкв йгьаъам ари, кытгӏвацаква абаза кытква рпны йаъапӏ. Йхӏаргван атурк кытква йаъазаргьи ажвла арла йырган, ауаса йдырхӏатӏ. Дукӏгьи гьаъам. Хӏваса шартӏапӏта кытква чӏваси кӏьыда-кӏьыдата. Ари хӏа хӏчӏвыта йхӏымапӏ. Ауи агӏан щтара кытла йрымапӏ ари. Арт рыуамкӏвагьи цӏлата йаъаз хӏажвкӏ, хӏа хӏыман, хӏа цӏлата, ахӏа йыдзхтӏ, йгьаъахым. Хӏа хӏанчкӏвыныз йацхъагылата гӏвбынала заджвыкӏ гӏанхан. Йажыхын йкӏахӏатӏ. Ауи ауаса йшаъаз йгьрымдыртӏ апхъанчӏви. Ужвыгьи йгьхӏаухуам. Араъа абаза кытта йаъазлакӏгьи абаза кытква срызцӏгӏан. Кӏараджьара йуыма ахӏа йхӏаргваната абаза кытква йгьаъахым, йгьсмаухтӏ. Йсоуырквын ауи йсырхӏышвун. Абар дщапӏгу, абарса зауи абаза хӏвасата йаъапӏ абарт. Хӏваса квайчӏва, хӏваса гӏважь, хӏваса гвагван, ахпа. Бзила.